Salam sejahtera untuk semua basudara. Senang sekali beta bisa berjumpa dengan bapa, mama, kaka, adi, dan semua basudara di hari ini. Semoga samua keadaan ada babae karna Tuhan melindungi kotong samua. Beta Pendeta Olvi Magamoi dari Gereja Masehi Injili di Timor Kota Kupang mau ajak kotong samua untuk barenti sadiki dari kotong pung karja, ko kotong dengar firman, supaya kotong pung hati dan kotong pung pikiran manjadi tenang. Kotong dengar firman ini di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati dalam versi bahasa Kupang. Sabalum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang bae, kotong samua su dudu diam karna kotong mau dengar Tuhan pung firman. Tuhan Yesus, tolong kotong semua dengan Roh Kudus, agar kotong dapat mangarti akan semua yang Tuhan mau dalam kotong pung hidup. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin. Papa, mama, dan semua kaka, ade, ini hari renungan pung judul Sama ke Kirbat yang Dipanggang. Bacaannya dari Mazmur 119 ayat 81 sampai 89. Dan nats yang untuk kotong pung renungan ini hari diambil dari Mazmur 119 ayat 83. Ini firman dia pung bunyi begini, "Sekalipun aku menjadi kering seperti kirbat yang diasapi, ketetapan-ketetapan-Mu tidak kulupakan." Demikian firman Tuhan. Bapa, mama, dan samua kaka, adi yang Tuhan Yesus kasihi, kotong samua pung hidup ini penuh dengan pergumulan dan tantangan yang sonde parna barenti. Dan pasti kotong son aman hidup sama ke begini, karna akan buat kotong lelah fisik, lelah mental, dan juga spiritual dalam kotong pung diri. Kotong rasa son berdaya, dan kotong ju son mampu selesaikan kotong pung masalah hidup. Nah, ini juga yang pemazmur alami. Lalu pemazmur anggap dirinya son berdaya sama sekali, seperti kirbat yang dipanggang atau dikasi asap. Bapa, mama, dan semua kaka, adi, kirbat itu adalah kantong minuman yang dibuat dari kulit yang biasa dipakai untuk taro anggur di dalam. Kirbat yang dipanggang atau yang dikasi asap itu akan jadi kering dan dia gampang retak. Dan kalo sudah retak, sonde akan guna lai untuk kotong bisa simpan anggur. Sama seperti itu su yang pemazmur gambarkan tentang dia pung hidup yang dia alami. Musu-musu kejar sang dia, lalu ancam dia pung hidup. Tapi pemazmur son ilang harapan pada Tuhan. Dia sadar bahwa hanya Tuhan saja yang bisa jadi sumber kekuatan untuk dia bangkit dari semua masalah yang dia hadapi. Bapa, mama, kaka, adi semua, kotong pung hidup ju begitu. Kadang-kadang kotong alami situasi yang sulit, yang kotong rasa son berdaya lagi. Walau bagitu, kotong jang parna manyerah. Karna di saat kotong samua lemah, Tuhan kasi kekuatan kambali untuk kotong bisa bangkit, bangkit urus setiap kesulitan, sehingga hidup yang kotong alami, hidup yang kotong jalani, itu sama ke burung rajawali yang terbang tinggi bersama dengan Tuhan. Kotong harus bisa yakin itu sepenuhnya dalam hidup. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus, su kasi kuat kotong dengan ini firman. Sekarang kotong semangat jalani hidup karena Tuhan Yesus ada bersama kotong semua. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, samua kaka, adi, beta minta tolong e, like, subscribe, dan bagi pi samua basudara. Tapi juga bagi pi grup-grup keluarga. Deng begitu kotong samua su bisa ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil dengan bersama-sama YKB. Tuhan Yesus berkati kotong samua. Syalom.